Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 75. Liꞈ mehˆ hpfuhˇ 687. Suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ leh nawˬ te taˍ peuˬ ve aˉ tuˬ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui suh htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, suhˉ jehˬ piˇ tuˬ awˬ yanˇ teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ fuiˍ teh taˍ peuˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ suhˉ jehˬ piˇ tuˬ yoˬ. Miˬ shiˆ leh to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ kawˆ cheˇ chehˇ ve htawˇ, miˬguiˬ ve awˬ hkuiˉ peuˍ htaꞈ ngaˬ yeˬ chehˇ piˇ lawꞈ tuˬ yoˬ. Nyi ma uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ tawˇ uiˍ tawˇ mvuh maˇ g'a yaw tuˬ leh, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ a suhˍ yawˇ ve awˬ to htaꞈ maˇ g'a dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ tuˬ, ngaˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ ve teˇ ceuˬ mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi kehˬ awˬ hawˉ awˬ naˬ hpawˆ lo laˬ ve maˇ heˆ. Suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ yawˇ ciˍ yanˍ piˇ leh teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taˍ ve kawˆ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ oˇ ve htaꞈ ngeuꞈ tawˆ leh, haiˬ ve chaw hui awˬ g'uiˬ oˇ ve htaꞈ hk'a peu-eˬ dawˬ peuˬ sheˍ ve yoˬ. Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha awˬ lawn suh htaꞈ hto piˇ leh, yawˇ htaꞈ ka muiˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ haiˬ ve chaw hui ve kanˇ paˉ htaꞈ te luˬ piˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hui ve kanˇ paˉ k'awꞈ uiˍ la maˇ la tuˬ yoˬ.